El sinche eiet l' cat. Au temps jadis, in l' ville dé Binche, deux biètes vivint in l' même maison. Bertrand, c'est l' nom du sinche, el cat s' loumoût Raston. Des saintes-nitouches, sournois, jésuites, gueulards, pus voleurs qué Cartouche, v'là l' portrait d' nos gaillards. Ieun aguignoût bin pus souvint l' fromache qué l' soris du voisinache. Tandis qu'à Bertrand, s' pus grand bonheur, c'est d' foute tous les bidons cul d'zeur. Étout, quand on trouve dé l'imbrouille, fût-ce à l's armoires, fût-ce à l' fristouille, on n' disoût ni : « Qui c' qu'a fait ça ? » On disoût : « C'est l' sinche eiet l' cat. » In djoû d'hivier, pa 'ne belle soirée, on avoût mis cuire des marrons. Nos deux biètes, delé l' quéminée, r'niflint in disant : « Ah, qué ça sint bon ! » « Matez, dist-i Bertrand, qué chère qué nos pouvons faire si vos volez. Vos avez tout c' qu'i faut, compère, pou faire passer ça d'zous l' nez. Stindez-vous, allondgez vos pattes, piquez les marrons vins l' monchau, mais pindant qu'i s'ront bons et cauds, djé scafotterai tous les pelates. » Et comme fut dit, fut fait. No cat allonge ses griffes, brûle ses ongles et fait mille mornifes. Pindant c' temps-là, l' sinche, sans façon, croque au coup tous les marrons. Marie arrive, Bertrand fout l' camp, el pauve cat l' suit in bostiant et in disant : « Mais dj'ai m' nez cuit. » « Tais-te, t'as pas à t' plainde. C'est ni l' ci qu'a l' peine qu'a l'avaine. » Morale. On voit des Bertrand, des Raston, principalemint in politique. Là, l'électeur tire les marrons, mais c'est jamais li qui les chique.